Јакшы, јакшылар. Бис отпускты улап јадырыс. Кӧрӧр, мениҥ футболкамда Зальцбург деп бичиген. А бу јердиҥ ады, кӧрӧр, мен слерге панорама берейин. Бу јердиҥ ады Hohe Wand Naturpark. Мында дезе кушту бийик кайалардыҥ ортозында мындый Skywalk деп јер эткен. Ондо дезе улус баскындаар аргалу не. Оноҥ нези солум дезе, мында 2 евро 50 евроцент билеттиҥ баазы. Је нениҥ улам дезе, бӱгӱн амыралта кӱнде билеттиҥ баазын мында некебей турган. И меге дезе, ӱренип турган кижи чылап, мында вообще-то скидка јараар не, јалы јогынаҥ кӧрӧргӧ не. Нези солум дезе, мында кушту бийик, кӧрӧр. Мындый бийик эткен не. Оноҥ дезе ӱзе де Нижний Австрия кӧрӱнип турган не. Туку оноҥ баштайла, туку ол јерге јетире не. Нези солум дезе, бистиҥ Кан-Оозы, мен иркит уул болорым, Кырлык јуртта чыдагам, Кырлыктыҥ совединиҥ депутады болгом. Оноҥ дезе бисте туризмде анайда је придумывать эткилеп турар не, ол Мызин Владимир Фёдорович, криминальный кличкалу Ботик деп не. Уголовник Барышевле кожо Чарыштыҥ јанында турбаза эткендий ле, ондо јаҥыс ла аракыдагылап турар не, Кан-Оозыныҥ администрацияныҥ ишчилери не. Чынынча бир де калан тӧлӧгилебеген не, Кырлыктыҥ јурт совединиҥ кассазында не. И вот эмди мында кӧрӧр не, кичинек те болзо, Австрияда не, камык миллиондорло евроны каланды тӧлӧгилеп јат не. Нениҥ учун бу јер дезе популярный, и бери улустар айылдап база келгилеп турлаган не. Вот. Оноҥ дезе база нези солум не. Мында јер бойыныҥ улузы бойыныҥ ла каланды, јер бойыныҥ улустарын ишке алып јат не. А не как ол Диан Степанькова, ол кайда турбазалар, ӧскӧ јерлердеҥ не, орустар башкарылап турар не. Мында Австрияда бойыныҥ улузы башкарылап турар не. Руководящий должность, кане орустап айтса не, турбазаныҥ директоры болуп не. Мында јӱк ле австриец болор аргалу. Аайладаар ба башказын?